Sané mangkin titiang sampun kasarengin olih penyuluh basa Bali Kecamatan Buleleng sané mawasta Mbok Putu Sri Budiastini, S.Pd.B., lan Mbok Ni Komang Sintari, S.Pd. Om Swastiastu. Suksma atur titiang majeng ring Ida Dané sareng sami sané sampun mirengang siaran ring Radio Suara Teknika puniki. Ring rahinan mangkin, Wuku Menail, 22 November 2023. Titiang penyuluh basa Bali Kecamatan Buleleng jagi ngadain acara sané mangkin indik materi satua Bali. Sadurungé titiang pacang nyinahang dumun, titiang Putu Sri Budiastini pinaka penyuluh sané pun amuan ring Kelurahan Kendran, lan semeton titiang Komang Sintari, sané pun amuan ring Kelurahan Paket Agung. Mangkin jagi kalanturang indik satua. Teges satua. Satua inggih punika karya sastra Bali Purwa sané mawangun prosa, sané kawangun bebas nénten nganutin uger-uger sakadi uger-uger sesuratan tembang. Satua punika silih sinunggil pahan saking folklor Bali sané akéh wénten ring kawéntenan jadma ring Bali. Satua pinaka crita rakyat sakadi soroh folklor sané lianan. Satua sané pinaka silih sinunggil saking wangun kabudayaan kolektifnya sané kawarisang turun-temurun sané kamargiang antuk pabaosan purwa utawi lisan. Ngawinang wénten variasi ring soang-soang satua. Sané kaping kalih, unsur-unsur satua. Satua punika kawangun antuk kalih unsur. Unsur sané ngawangun satua wénten kakalih, inggih punika unsur intrinsik lan ékstrinsik. Sané kapertama, unsur ékstrinsik satua dados silih sinunggil saking karya sastra sané masifat fiktif. Satua punika kawangun antuk unsur ékstrinsik, inggih punika unsur-unsur sané mawit saking jabaning aspék sastra. Antara, 2010, lumrahnyané, unsur-unsur intrinsik, unsuré nyata, unsuré luar, kasebut marupa pangreksa nilai-nilai sané wénten ring satua lan biografi pangarang. Sané kaping kalih, unsur intrinsik satua. Sané kapertama, unteng, inggih punika wantah dasar carita utawi unteng pikayun sané ngadasarin carita punika. Sané kaping kalih, lelintihan, inggih punika wangunan satua sané kawangun antuk makudang-kudang pidak-pidak sané madué paiketan sebab utawi akibat. Sané kaping tiga, pragina. Pragina inggih punika wantah pragina sané wénten ring caritané punika tur saha kauningayang indik parisolahan praginané punika. Praginané kakepah katiga, kakepah inggih punika wénten pragina utama, antagonis, sané kaping kalih, pragina protagonis, kebalikan saking antagonis, lan pragina sampingan utawi pembantu. Sané kaping pat, genah. Genah inggih punika latar punika wantah genah carita punika mamargi. Sané kaping lima, paribasa, majas, gaya bahasa. Gaya bahasa inggih punika gaya bahasa sané kaanggén olih pangawi sané ngawinang pangwacén meled tertarik ngwacén lan prasida menikmati karya sastra punika. Sané kaping enam, diksi utawi pamilihan kruna. Sané kaping pitu, piteket, inggih punika amanat wantah teguh sané wénten ring critané punika. Imba satua. Imbané satua sané mangkin jagi kacaritayang olih semeton titiang, I Empas tekén I Angsa. Inggih, sané mangkin titiang satua sané mamurda I Empas tekén I Angsa. Ada koné tuturan satua, I Empas luh muani nongos di telagané gedé. Bek misi lumut, katang-katang, muah sakancan bungan tunjung ané sedeng mabunga. Beli, Beli Empas, takon Empas ané luh. Apa, Luh? Saut Empas muani. Icang demen pesan ngoyong dini, wiréh di telagané gedé ené bek misi bé. Tegarang tolih, Beli, ento ada bé delem, bé béso, mujair, pala timah, muah bé lindung lelangian. Béh, saja pesan, Luh. Ulian ento awak nyainé mokoh, tuara ngelah potongan anak petik, wiréh sesai-sai nyai pepek bana mamahan. Luh, apa nyai suba nawang? Ento ditu tolih, jani nyai suba ngelah timpal di telagané ené. Iwasin ja, ento ada angsa mabulu putih luh muani. Ia demen pesan masih malelangian di telagané ené. Patuh tekén unduk nyainé, mai kema melali, mai. Mai Beli, jalan paekin ia, anggon ia kekasihan, sawiréh awak pada madunungan di telagané ené, kéto pesautné Empas luh nyautin. Nah, jani kacaritayang, sawatara duang bulan, Empasé suba pada matimpal ajak I Angsa luh muani. Béh, yén tuturang, sinah ngenah pesan kelegaan atiné pada magirang-girangan, makejang ngenah demen pesan lelangian di telagané ento. Beli Empas, jalan uber I Angsa nyak, lan masak Empas kalanga angsa melaib. Kéto pesautné I Empas muani. Lantas pada mauber-uberan cara anak makering-keringan ajak bapa. Nah, bakat batis cainé, Angsa. Nah, bakat lolon cainé, Empas, pesautné Angsa muani. Béh, matimpal melah pesan saling sarak sorok, pada adung, tur saling nuturin indik unduk ané pada jelé melah. Sedek nuju dina anu, sawatara nuduh rainé, ngomong I Empas luh. Beli Empas ajak Beli muah Embok Angsa, awinan masan panes seru pada pesan, tur tuara taén ujan, ento awinan yéh malané. Yang samian, nah jani, kénkénang baba dayané. Ento I Empas luh ngomong sada sedih sungsut. Icang tusing nyak mati ngeduh. Yén pakeneh beliné, méh melahan iraga ajak makejang makisid uli telagané ené. Saja, Beli, Empas luh nyautin saut. Sakéwala, raga icang ajak dadua tusing nyidang makeber, sinah nyak Cai Angsa ajak dadua nulungin icang makisid uli dini. Iya, pasti olas. Nah, yén suba ia kéto pawilangan Beli Embok Empas ajak dadua, icang tuah nuutin dogén. Apa buin suba kaiket cara nyambut tuturan dini? Pesaut I Angsa muani. Sakéwala kéné, Beli Empas, wiréh pajalané ené makeber, sinah Beli ajak Embok Empas ajak dadua musti nyak nuutin munyin icang. Apa ento? Selag Empas luh. Kéné ento, ené ada kayu kopi 5 langkat. Dangkal tengah-tengah kayuné ené ajak dadua. Yén suba kéto, icang ajak dadua masih lakar nangkal muncuk kayu kopiné ené. Tur ditu lakar cai kekeberang. Beli ajak Embok Empas ajak dadua, icang tuah diolas pesan. Apang eda mamunyi angan abedik, dugasé makeber totonan. Wiréh, yén mesuang munyi, sinah Beli ajak Embok ulung ditu. Icang tusing nyidang matetulungan buin. Béh, batak anu to, tusing ja kéweh apa. Ento pesautné I Empas ajak dadua sada komat pesan. Mun acepok icang ingetang, apang eda pesan Beli, Embok ngengsapang petinget icang urusan. Nah, nah, jalan suba jalan jani. Nah, yen suba gitu, gugut kayu kopine ni. Beh, tuara kodag ban kendelne I Empas ajaka dadua. Tumben ngasanin nindang beduur, suba akire teked di danune, saget ngliwatin kuluk medem ajaka dadua, ane madan I Dangkep teken I Dangal. Kong, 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 kong. Bapa, to apa makeber beduur, Pa? Cek cara empas makeber pangenahne, gitu petakon kuluk lua I Dangal teken muanine I Dangkep. Beh, magenep raosang nyai, Dangal. Ento tusing ja len teken tain sampi tuh kakeberang angsa, tegarang lektekang. Pesaut kuluke muani sabilang muapang kiat girah sedukan. Wah, mara dingeh ibane orange tain sampi. Beh, sing kodag-kodag gedeg basang I Empas muani. Kene kenehne. Awas, cang lakar ngeplongin las caine kanti encak. Keto papinehne I Empas muani sing bani masaut. Kong, kong, apa tai? Yeh, saja ento tain sampi makeber, Pa. Oh, gitu goban tain sampine. Selem, tuh, pranyep, tuh ada ngelah jejenengan. Tegarang melahang lektekang. Gitu suba goban taine tu. Beh, bantu sing kodag-kodag gedeg basangne. Kerasa nganti makliputan asan basangne. Gedegan ngenehang awakne orahange tain sampi tuh. Lantas, I Empas makadadua sibarengan nguwagang bungutne, lakar nyautin ibane tidong tain sampi. Aduh, meh suba pituduh Widi. Lantas, empas ajaka dadua maglebug di tengah kalangan tegale. Mara maglebug di tengah tegale, tur tonden ada apa-apakan makelone ulung, saget I Kuluk sebenangan I Empas pada mabesik. Prakat I Empas ajaka dadua luh muani, mati kadamar ban kuluk luh muani. Aduh, aduh, Beli, pedalem pesan I Empas ajaka dadua. Wireh tusing sida baan icang nulungin. Nyisidang ulin tegale ditu, omong I Angsa lua sambilanga makeber sada sedih. Men keto suba mantine katepuk, krana ia tusing pesan ngutang munyi ane patut tur mautama. Saja masih ni, nyen ja bes ngulurin gedeg basang, sinah ia lakar nepukin sengkala. Tetuek sane kapolihang ring satua I Empas teken I Angsa inggih punika, iraga patut mirengang bebaosan sane becik, pitutur sane becik, mangda nenten keni sakadi I Empas teken mirengang bebaosan I Angsa. Sane kaping kalih, iraga patut ngeret manahé, lan mangda nenten bes ngulurin gedeg basang, gelis duka, mangda nenten gelis gedeg, penandane keni sengkala. Titiang makakalih penyuluh basa Bali nunas geng rena sinampura. Yening wenten atur titiang sane nenten manut ring arsa pamiarsa sareng sami, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Sadurung titiang pamit, titiang nunas ampura lan ngucapang suksma antuk penyuluh basa Bali lan semeton titiang sane sampun nyarengin ring acara Bali sane mangkin. Langkung manten, saking Wilangan SMK Negeri 3 Singaraja, tiang mangsur pamit, pelestarian tembang Bali, lan rahajeng sore, Om Santi, Santi, Santi.